लोग केवे है के 100 दन नो चोर एक दन पकड़े जावे। तमार सोगन, ये दो धणी वाला करे नी, आदमी ने लुगाई, इना जो लड़े वही नी, वहाँ घणी गजब की वे। ये इना आदमी ने कही रहो हूँ, घर वाली ने छोड़ी ने दूसरा से बातां मत करिया करो, हकीकत कही रहो हूँ मैं, तमारो टापरो बिकी जाएगो। हाँ, तो बात ध्यान रखी लीजो तम। हैं? तम को नी कि यार, आ तो मार से फीकी फीकी बातां करवा लागी यार आजकल। हैं? न पेला बातां करती थी मार से। अब कौन कईं वई गयो उनके? ये दादा, याज बात है। विना ने मालूम पड़ेगी कि तम दूसरी छोरी से बात करो। हाँ। ये तम को नी कि मारे मुंडो चढ़े चढ़े रहे रे आजकल तो यार, यार, तो बोले ही नहीं मार से। यो ज कारण है कि विना मालूम पड़ी। विना ने मालूम तो पड़ी, पर दादा, थम कहोगा क्या रे इना ने कणे की दो होगा? क्या, ना थमारा दोस्त है, इना सहेलियां ने मालूम होगा। हैं? क्या सरकाई दिया कोई तो? हाँ, फिर ये बात ध्यान रखी लीजो ना, ना घर वाला नी सब सहन कर लेगा। ने दूसरी छोरी ने मालूम पड़ी उन्होंने कि ये हमारा घर वाला दूसरी छोरी से बात करे, तो तमार सोगन है नी, तम कितरा भी कईं कर लोगा तो तमार से बोले नहीं जा। मुंडो चढ़े चढ़े नी रहेगा। हाँ। ने फिर वनी, मीना थमार कईं नहीं केगा, ने मीना छोरी ने केगा। आई जा डाखण, पर रह जा हमारे घर में। हाँ? मारा आदमी ना से बातां करे। दादा, हदरी जाओ, हकीकत कही रो हूँ, मानी जाओ। मौको है, मानी जाजो रे दादा। हाँ, आगे समय नहीं मिलेगा हमने समझवा को, ये समय अलग है। हाँ, मांडा भैया, माँ बाप है, मांडा कर दीजा, तो ही जक नी खाई रहा है। दूसरा ती बातां करी रहा बापड़ा, भगवान है तू गजब को कही दे तू। थान मालूम कोनी लोग।